Пулэсь синпелет вӧлонъя ужрадъёс шаерамы ӵем ортчыло. Та удысын ужась воргоронъёслэн нимъёссы элькунын гинэ ӧвӧл, мукет улосвылъёсын но тодмо. Нош таяз учыре ужан тӥрлыкъёс борды басьтӥськизы кышномуртъёс. Пуксим машинае, кошким нюлэскы, утчам, вот тӥни сыӵе интересный материал, кытысь выжы шедьтӥм, выживаемый, улвайёс, куасьмем писпуос, и вот каждый художник уже аслыз лыктыса, аслыз уже выбрать кариз, маин со ужалоз, мае адӟе со отысь. Кияса ёросысь киужъёсъя центрысь ӧнерчиос бадьпу нёр люказы, палэзьпу тӥязы, керттӥзы пуньы тырон тусьты. Кышномурт, кызьы шуоз, кивалтостэк уг лу, пуньы тырон, пуньызэ но котьмарзэ понын кулэ, уют карыны кулэ корка котыраз и азбарын но, шулдыртыны. Елена Иванова куиськись, соин но та фестивален солы ужаны кышкытгес вал. Дышемын ӧвӧл, шуэ, пуэз кораны. Юрттӥз эшез. Надежда Камашевалэн ужан удысэз кызьпу туен герӟаськемын. Кияз ӵемысь кутоно луэ молот но, тӥр но, ӵошен ву чаеосты пӧрмытӥзы. Пилаен ужан туж секыт потӥз милемлы. Кӧня ке. Именно туспуктонзэ кулэ, как бы пилаен ужаны кулэ соослы. Вот соиз секытгес вал. Ой, тани туж чебер пишмиз но, мылкыдмы но ӝутскиз. Тӥяськем вайёс, писпу мырык, изъёс уже кутӥзы инкуазен сётэм арбериосты. Ужрадэз ортчытӥсьёс нырысь-валысь тулкымъяськизы. Нош быгатозы-а кышномурт киос учкымон синпелет вӧлыны? Нош табере пӧрмытэм ужъёссы Удьядиысь удмурт лулчеберетъя центрлэсь азбарзэ шулдырто. Милям тӥни та тапыр-тапыргес пӧрмиз, шуак йырамы лыктӥз но, всё, давай лэсьтом. Шуак-дуак нёжы бичаським, шуак-дуак адями люкамы, и тӥни озьы милям со ортчиз. Но кайта уже рос-просгес дасяськом, тросгес информация сётом заранее. Туэ фестивале 10 пала усточиос пыриськизы. Нош азьланяз пӧлазы бускель улосъёсысь но кышномуртъёсты возьмало. Елена Егорова, Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.